Platt, platt. Papperlapapp. Ja, is wedder Platter Freedag. Un ik bün fast an de sülvige Steed as letzte Week. Dor weer ik dor dröven un heff to jo spraken un dor hett dat jo sneit un dat weer wunnerschöön. Ik denk dor noch geern torüch. Un ik frei mi ok noch, dat wi noch so'n beten Snee liggen hebbt. Un achter mi köönt ji hier ok den See sehn, den Göhlbach, de is hier opstaut. Oder man seggt ok Ütjendiek to düsse Gegend. Un jo, un dat Wekenenn, dat hebbt wi so genoten, geneten, genoten, wo dat heet, genossen. Jo, un wi weren bannig veel spazeren un hebbt uns dat goot gahn laten. Un nu bün ik ja mal gespannt, of dat an'n Wekenenn wedder veel Snee geven deit. Villicht noch mehr as letztet Wekenenn. Se hebbt dat ja seggt. Un wi hebbt höört, de Süden sall dorvon mit bedeent warrn. Jo, un dor bün ik mal gespannt. Un ik frei mi ok so'n beten. Jo, dat is noch de Jung in mi, de sik freien kann, jo. Un wüllt wi mal kieken, ik heff ja ok noch de Sneekatastroph in'n Kopp. 1979 weer dat woll. Jo, ik weet noch, bi unsern Slachter, un dat weer en groten Laden, dor gifft dat keen Fleesch mehr, kene Wust mehr. Dor heff ik nur noch Fleischabfälle köpen köönt. Un wi harrn nämlich, wi hebbt en tweten Wohnsitz hatt in de Haseldorfer Marsch. Un wi harrn to Huus ut den Snee rett en Bussard. Un de sitt in Badestuuv op de Stang un de mutt ja wat to freten hebben. Un dat heff ik dor tosamenkratzt kregen. Jo, dat erinner ik noch. Un dat weer schon Abenteuer, dor rut na Hetlingen to föhren. Jo, aver so slimm warrt dat woll nich warrn. Un to eten hebbt wi ok noch. Un jo, nu freit wi uns eenfach mal op wat anneres as op dat Woort mit C. Ik wünsch jo nu en wunnerbores Wekenenn un ik dreih mi noch mal üm, denn köönt ji en beten wat hier von de Gegend sehn. So. Jo. Un dor achter, dor, ja, nee, dor, ja, dor is so'n wunnerschönes Graffiti. Un ik finn dat so schöön, dat se dat laat. Un ik wünsch jo nu wat un segg eenfach mal adschüss.